Tomar decisiones informadas también es cuidar tu futuro. La prevención del embarazo en adolescentes empieza con información clara, orientación y acceso a los servicios de salud. Conoce las opciones de planificación familiar y recibe acompañamiento profesional para tomar decisiones responsables. Hablar de salud sexual y reproductiva es hablar de bienestar y prevención. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Piiraka sümüin tü paa'inrajatkat süpüla pütüjaainjatüin saa'u paa'inmajiraapa süpüla watta ka'i anainjanain jia. Jaa'inmajiraale suulia ipuolu'u maalü jiakana majayünnüükana, türa anasü jüküjale, lotsü jukuaippa. Aküjüneerü jukuaippa jümüin julu'umüin tü e'reje'erülekat otta na jüpüshikana. Jütüjaa saa'u tü aa'inmajirawaakat suulia kachonwaa maalü otta müsia eeweerü nanüiki naairua atüjashiikana nüpüleerua tü ipuonnuukat süpüla jiyaawatüinjatüin jaa'u süpüla jüikkalaainjatüin müsü'üla takuaippa jümüinjanain jiakana majayünnüü wane'ewai jukua. Jaashajaapa soo'opünaa tü kamaajanaakat otta tü kachonwaakat süpüla anainjanain jia, jaa'inmajiraainjana waneepia. Jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.